Fundasaun ASSA hamriik hodi fó formasaun edukasaun, liu iha área língua inglés ba profisionál saúde sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares, inklui mós estudante saúde sira husi universidade oioin. Diretór Ezekutivu ASSA, Bendito Soares, liuhusi diskursu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Kuarta ne'e dehan, Fundasaun ASSA hamriik servisu hamutuk ho sosiedade no organizasaun nasionál no internasionál, no mós parte governu, atu oinsá bele kapasita maluk sira hotu. Misaun ida katak área ne'ebé importante loos maka área edukasaun. Área segundu mak importante iha área saúde nian. I terseiru ne'ebé mak ami identifika maka área desportu. Talvés ema hatete desportu ne'e la iha valór. Bainhira ema komprende di'ak desportu, tanba desportu kabe ka liga ba saúde nian, liga ba sosiedade sira nian. Tanba ne'e mak ami identifika desportu mós parte importante. Maibé, ami hahú, ka ami komesa ona ami-nia misaun ida, edukasaun no treinamentu, formasaun profisionál sira. Tanba ita hatene katak ita timoroan sei dezempregu barak la halimar. Seidauk hatene dadus loos, maibé ita-nia observasaun, ita-nia haree diretamente, katak empregu, dezempregu iha rai-laran sei barak la halimar. Tanba ne'e maka Fundasaun ASSA mós hola parte iha ida-ne'e, nune'e mós konvida Na'i Diretór Nasionál Servisu Esteriór nian, atu nune'e oinsá ita iha kooperasaun di'ak ida, liga ba dezempregu rai-laran nian mós. Nia dehan konfiansa ne'e atu sai buras no di'ak liután, bainhira iha kooperasaun hodi servisu hamutuk ho governu no parte relevante hotu. Natalina Lopes, STL News.